ဒိး မၢယဲဝဲ မံဝဲ ဒိး အန့ၣ် အာအာ အာ လဲၣ် ဒိးကလၢမး အာအာ နတဲအာ တဲအာ အာအာအာ အာ အာ နတဲအာ တဲအာ အာ အာ အာ